Oviṋa avihe mbi tjitwa mouye vi tjitwa moruveze Ndjambi ndwa twa po. Haleluya! Hapo Muhona Mukuru oruveze omuini tja twa po, ouṋe ngu ma yenene okurundurura? Ouṋe ngu ma yenene okurundurura kutja pe ha kara ondiro? Ouṋe ngu ma yenene okurundurura oviṋa mbi? Mena rokutja omberero ondenga ndenga ndji twa pewa, twa pewa okuza mokati kotjikunino tji twa za nokupitisiwa motjikunino, tu ye okumuna omarorero nga nomatokero nga. Opu pa twa perwa kokutja otjiṋa atjihe matji kara noruveze rwatjo. Haleluya! Oviṋa mbi tjitwa mouye mbi vi tjitwa moruveze Muhona Mukuru ndwa twa po. Haleluya! Eye u twa po oruveze rokukwatwa norokukoka, oruveze rokukuna norokuzukura imbi mbya kunwa. Haleluya! Otuveze tu uriri otunandengu. Nambano eṱe tjovandu mbu twa ungurwa pomunoko, mbu tu nonyama, otuveze tjiva katu yakura mokati komiinyo vyetu. Tu rire otuzeu, pendje otuveze tu twa twa pewa. Tu sokuuta okurihingirira nokurizuvisa kokutja otuveze tu omu tu ri, twa tjangwa mokati korukarorwa, notuveze tu tu sokutjitwa. Haleluya! Mena rokutja ove tji wa kunu otjikunino tjoye, u kuna atji hapa, tji wa zu mbo okakonda, okakonda, okateya ozomiriva, okateya ovikokotwa, okapora ovitamati mbya hapa mo, opora, mena rokutja tja hapa. Orondu ko noho vi yesa nao kombanda omiti mbyo, ovyo mavi kara mbo, navi kukutire mbo, ovi sokupoka. Haleluya! Ape twa pewa oruveze rokukwatwa noruveze rokukoka. Omundu ma sokukwatwa, kwamba omundu ma sokukoka. Haleluya! Satana a ungurisa otuveze tjiva, otuveze twa Ndjambi, a ungurisa mo okudestroy, okunyona. Mena rokutja ondiro kaanda ouye mbu wa kuta nguno, inḓa ndu tu ze muna nḓa omena romaurunde mbwe ura mokati kouye mbwi, otji mwa tambuka ozondiro nḓa sana ngwi. Ozondiro omundu aa katana ozombura 85. Orondu ma kutja za nu okururuma ozombura 70, tji ma kahupa okuyenda komurungu, okehi yotjari tja Ndjambi. Haleluya! Ouwa mbwa tjitira. Nambano u zuva ondiro yomuatje wozombura 2, 5, 11, 13, 20. Ape hitire Satana mbo, eye a utu okuungurisa okudestroy otjiwaṋa tja Ndjambi. Haleluya! Oruveze rwokuyama omuinyo norwokuzepa, oruveze rwokutunga norwokuhana. Haleluya! Oruveze rwokutunga oruṋe? Oruveze rwokutunga, orondu ove tji wa zu nokukwatwa, wa tungwa. Tji pa zu mbo ape hanika, ongwatero ndji ai hanewa. Wa kwatwa, u sokukoka. Haleluya! Matu zuvasana. Atu he rizuvisa kokutja vi, tji wa kwatwa, okutja u sokukarerera kombanda youye. Mape ya oruveze rondiro kove. Nandae kutja kaove ngu mo koka, mo yenene okukara nouzeu wokuzepaisa, pendje oviṋa mbi tu sokuyakura mokati komuinyo. Omuzuvarise pa zu okupaturuka, me tu zeuparisa mokati komiinyo vyetu. Eye wa twa po oruveze rwokurira norwokuyora, oruveze rworuhoze norwenyando. Haleluya! Ouatjiri. Oviṋa mbi mweṱe omu vi ri vi tjitwa, o yoro, kwamba o riri. Haleluya! Okutja oviṋa mbi avihe tu sokuyakura. Orondu Muhona Mukuru u nongwara nonapa. Otjiṋa tji tja twa po, tji tu hi na okuyenena okurundura, tu sokuyakura nao. Oruveze rwokusuvera norwokuhina okusuvera, oruveze rwokuhupita norwokuhina okuhupita. Oviṋa mbi mweṱe omu vi ri vi tjitwa, o yoro, kwamba o riri. Haleluya! Okutja oviṋa mbi avihe tu sokuyakura. Orondu Muhona Mukuru u nongwara nonapa. Otjiṋa tji tja twa po, tji tu hi na kuyenena okurundura, tu sokuyakura nao. Oruveze rwokusuvera norwokuhina okusuvera, oruveze rwokuhupita norwokuhina okuhupita. Haleluya! Oviṋa mbi opu vi ri, oviṋa mbya memwa. Ko notjiṋa okuviisa ko, ko notjiṋa okurundurura. Nambano maku vi, tji wa isiwa, wa toora ondarata notjangiwa honga momumbonde. Muatje, tjaerwa, u zuve. Tjaerwa. Kaove omundu omutenga okuisiwa. Kaove omundu omutenga okuisiwa. Tji wa zu mbo, nambano itja: Muhona, ya ri ombango yandje ndji mba paha, nambano nai Muhona, karire ombango yoye. Kwa zu pe na oruveze rokusuvera noruveze rokuhena kusuvera. Nu oruveze rokuhena kusuvera maru sokuya kuṋe? Omundu auhe u sokururora nu. Oruveze rokusuvera noho maru sokuya kuṋe? Omundu auhe u sokurirora. Nambano eṱe tu vanga oviṋa imbi mbi mavi tjata kweṱe. Pendje katu tjiwa kokutja vi eṱe tu sokutuurunga mokati koviṋa mbyo vyarwe kokutja tu kamune ondoṋeno. Haleluya! Tji wa suverwa, tji wa suvere, tji wa suvere, handje wa tegerere, wa teya osengo. Pendje tji wa rwa, tji u hena kusuverwa rukwao, o karira okuvanga okupitisa omuinyo morutu rwoye. Mbu u ha tjiwa kutja vi wa hitisiwa i uṋe morutu ndo. Oviṋa avihe vi yakura tjimuna tji mavi ya nao uriri. Haleluya! Haleluya! Yakura tjimuna tji mavi ya nao uriri. Mape ya oruveze ndu mo suvere, mape ya oruveze ndu u hena kusuvera. Nu tji nga pe ri noho komundu ngo warwe, ape kara oruveze ove ndu wa suvera omundu, eye omundu ngu hena kukusuvera. Okutja oviṋa mbi avihe vi yakura nao uriri. Vakwetu, oviṋa avihe vi yakura. Vi yakura nao uriri, mundu wandje, mena rokutja kaamaandero wouye. Tji wa zu mbo, mo kamuna tjarwe tji wa nangarasi ko na kuketjimuna. Yakura uriri. Oviṋa mbya twa pewa i Ndjambi katu na omuano okuvirundurura. Okutja omuhingo mbu mavi ya kweṱe, too hita mokati komazeva nga. Omuzuvarise ngwi nga kare mokati komuinyo woye. Orondu tji wa toora omazeva wOmuzuvarise, oruveze pu mo tuurungire, handje mo tja pa tjangwa mOmuzuvarise. Haleluya, haleluya. Eye u twa po oruveze rwokupandjarisa norwokupaha, oruveze rwokupwika norwokuimbirahi. Tji wa kambura ezeva ndo oritjahamboumwe, tu kara oruveze rwokutja nambano me paha omuatje, me vanga omuatje. O muna omuatje ngwi, oruveze rwokupaha. Tji wa zu mbo, omuatje ngwi wa pandjara, oruveze rwokupandjara. Oviṋa mbi vakwetu, vya tjangwa kokutja vi, tji twa utu okuvizuva, vi tu huhumiṋe, vi tu pe, vi tu zeuparise, vi tu pe omasa, oruveze tji mo kahita mokati koruveze ndwa sana ngo, handje ove we rizuva embo, we rizuva. Haleluya. Haleluya. Oruveze rwokunyondorora norwokuyatata, oruveze rwokumwina norwokuhungira. Ove ko no sekama, wa i moChinatown, wa randa otjiyatja. Otjiyatja tji u ye okunyondorora, u ye okukonda, kwaamba o yatata. Otjinga pe ri nao otuveze mokati kominyo yovandu, tu ri nao. Oruveze rumwe rwokunyondorora, oruveze rumwe rwokuyatata. Haleluya, haleluya. Oruveze rumwe rokumwina, okumwina kumwi. Muatje wandje, okumwina kumwi, okumwina kutaara. Nanda kutja ovandu mave tja vi, okumwina kutaara, noruveze rokuhingira. Kaove ngu sokuhingira uriri tjimuna ondiwo yokereka, o tjaka, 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 tjaka. Pe noruveze rokuhingira, pe noruveze rokumwina. Mundu wandje. Oviṋa mbi tu sokurihonga, indu tji u ri omundu, otjiṋa tji u sokurihonga. Omuzuvarise u sokurihonga, u sokutoora embo rOmuzuvarise, ari kara otjongoho keke roye, ari kara otja otjikwaye tji u tatera apayuva. Embo rOmuzuvarise nembo ra Mateus ekondwa oritja 5. Tji wa zu nokuṱiza omazeva nga mokati komuinyo woye, omazeva yarwe mo yenene okuyezuva nawa. Haleluya. Eye u twa po oruveze rwokusuvera norwokutonda, oruveze rwovita norwohange. Oviṋa mbi tjitwa vya memwa i Ndjambi. O suvere, kwaamba o tondo, mba suvera ondjokata strawberry. Kwaamba mbwae ondjokata ndjo hi na kuivanga. Ai, pendje nambano wa kuhu. Oviṋa mbyo vya ungurwa i Ndjambi. Haleluya. Okutja oviṋa mbya ungurwa mbi, nu tji mo lesa omazuvarisiro nga, ye notupa tuvari, orupa rumwe oruwa norupa rumwe oruvi. Haleluya. Pendje oviṋa mbi kaondja pamwe, oviṋa mbi ri pamwe mbya memwa. Eṱe pu tu sokuyakurira mbo nokuza mbo okuyenda komurungu. Haleluya. Haleluya. Oruveze rovita noruveze rohange. Haleluya. Amu tumbuka ovita nambano mbyo vyOvamoslema, hapo vi yanda ruṋe, ohange i munike mouye mbo? Orondu otjiṋa atjihe tja ungurwa kutja pe sokukara otjiṋa tjo, kwaamba atji yanda tji za po. Haleluya. Haleluya. Oruveze rovita noruveze rohange. Nanda ove omuini ponganda pu u hupira, oruveze rumwe pu nomundu ngu hupira po, nanda omuatje woye, oiri imwe mu pitasana omambo, poo amu kara notjiposa, poo amu stry oukukutu, poo amu patasana embo rOtjiherero, amu patasana oukukutu, kwaamba amu yaruka kumwe, amu kaondja okuyenda komurungu. Oviṋa mbi vya memwa, orondu vi ri membo rOmuzuvarise. Haleluya. Omundu hapo u munina po ondjambi yatjike kongondjero ndje tjita? Haleluya. Epuriro. Hapo omundu u munina po ondjambi yatjike kongondjero ndje tjita? Epuriro. Haleluya. Ami mba muna omutwaro Ndjambi mbwa twa kombanda yomundu. Ami mba muna omutwaro Ndjambi mbwa twa kombanda yomundu. Ezeva oritja 9 ra tja mongondjero ndji omundu u munina po ondjambi yatjike, mongondjero ndji, ndji tu kondja mouye mbwi? Ongondjero ndji tu tuurungira mo nda. Hapo omundu u munina po ondjambi yatjike? Ezeva oritja 10 ari tja vi? Ami mba muna omutwaro Ndjambi mbwa twa kombanda yomundu. Ezeva oritja 11 mari tja nai. Avihe we vi ungura nawa moruveze oruzikame rwavyo. Eye wa twa po omakayendero woruveze ndu maru ya momutima womundu, nokuhina kutja omundu ma sora okutjiwa imbi Ndjambi mbya tjita okuza kombutiro nga kondjandero. Mo munu nao? Oviṋa mbi eṱe tu sokuṱizira mokati komitima vyetu, omakaondjero yoruveze ndu maru ya, eṱe tu sokurizemburukisa oruveze ndo tji twa utu okuhita moruveze ndo kutja omatjangwa aya tjangwa, pa tjangwa. Omatjangwa ya tjangwa kutja pe noruveze rokukuna, pe noruveze rokurukura, pe noruveze rokurira, pe noruveze rondjoroka, pe noruveze rokumwina, pe noruveze rokuhingira. Haleluya. Nokuhena kutja omundu ma sora okutjiwa imbi Ndjambi mbye tjita okuza kombutiro nga kondjandero. Haleluya. Omundu ma sora okutjiwa imbi Ndjambi mbye tjita okuza kombutiro nga kondjandero. Haleluya. Matu tjiwa imbi mbi twa raerwa, imbi mbi ri mokati korukarurwa, imbi vyarwe kanaa tu tjiwa nandae kutja matu ha okukonḓonona oviṋa tjiva oviundikwa vya Ndjambi omuini. Haleluya. Tji me tja Muhona Mukuru nge tu sere ondaya nu nge tu yame, omambo tji maye paturuka ngaye ture mokati komitima vyetu. Oruveze tji matu kahita mokati koruveze oruwa tu zemburuke kutja Muhona ingo ngwa tja pe noruveze rondjoroka. Nu tji matu kahita moruveze oruvi tu tjiwe kutja Muhona wa tja mape sokukara oruveze rokurira. Haleluya. Ohange ya Muhona Mukuru ngai kare puna eṋe nu ngai mu ingoneke. Amena.